Eene Fru sajcht: "Woo kaust du eenen Maun brinjen, daut hee stell es?" Eenfach de Froag stalen: "Un waut denkjst du?" Un dee woat dan nuscht sajen wieda. Wan ekj docht aun nuscht aun. De Fru sajcht: "Daut jeit nich dän Wajch." Na jo, eenje Mana räden mea un de Frues weinja. Oba foaken sent de Frues, waut mea en Eenselheiten nengonen. Un manche stalen sikj soo väa, soo aus de Kjarpa veschieden es, denkjen see, daut Denkjen mott doch jlikj soo sennen. Daut Denkjen mott von een Maun un eene Fru sennen, mott doch äwareen sennen. Oba soo aus de Kjarpa veschieden es, soo es de Vestaunt uk veschieden. Un soo hab wie veschiedne Formen, eena rät mea un eena weinja. Maun rät von doodjen Mäa un von eenen boosen Fluss. Aulsoo eenje benämen sikj aus een doodjen Mäa, dee motten bloos emma stell sennen. Nu hia mol opp met dän gaunzen Radau, nu hia mol opp to räden. Un aundre, dee sent soo, dee, wan doa nich jenuach es, wan dän gaunzen Dach wäa jerät han un dee komen vom Jeschaft trigj, von de Oabeit trigj, dan sent dee tus. Un dee finjen kjeenen tus, dee woaren wäm aunroopen, wan see motten met wäm räden. Dee kjennen nich läwen onen met wäm räden. Daut sent gaunz veschiedne Personalitäten. Daut doodje Mäa woat nich vestonen von dise, waut de gaunze Tiet mott en Bewäajunk sennen. Un dee, waut de gaunze Tiet en Bewäajunk es, woat nich vestonen däm aundren, daut jeit je doch nich. Soo sent wie veschieden. Woo met dise Sachen omgonen? Eenje, dee sent de gaunze Tiet, brucken dee Energie, daut doodje Mäa to vedaumen. Un daut doodje Mäa de gaunze Tiet disen boosen Fluss to vedaumen, daut jeit nich soo staut. Wie sent veschieden aus Mana un Frues uk. De Mana, dee wie mea Sachen derch de Uagen woanämen, de Frues mea derch de Uaren. Un derch daut Räden, dee brucken daut, de Kommunikation dolla. Soo sent wie eenfach veschieden. Un aul daut jeft ons de Bibel en Prädja, Kapitel 3, Varsch 7, em latsten Deel, eenen gooden Rot. Daut jeft Tiet toom stell sennen un daut jeft Tiet toom räden. Daut jeft Tiet toom stell sennen un daut jeft Tiet toom räden. Aules brukt siene Tiet. Wan du dän gaunzen Deel von Prädja von disen Kapitel läsen deist, doa haft fa aules eene Tiet. Oba dee, waut sea väl räden deit, em Läwen, em Krauns ooda tus, es wichtich, daut dee lieet uk eemol stell sennen. Na, horch mol too. Wan nu toom Biespel eene Persoon befriet es, waut een boosa Fluss es, un de aundre es een doodjet Mäa, un dan woat bloos emma eena räden, de doodje Mäa, dee sajcht dan eemol: "Mol endlich es daut fuat. Nu kaun ekj mol endlich miene Ru han." Un dee, waut aus een boosa Fluss es, dee sajcht, dee kjricht niemols ut däm waut rut, dee woat uk niemols waut sajen. Un dee sitt bloos emma daut Negative. Soo, dee, waut soo väl räden deit, dee brukt eemol mol to horchen. Soo, nu vetal mie mol. Un daut jeft je Menschen, dee han ea dän Sauz to Enj, dan sajcht hee waut mank. Tominnst, ekj mott eemol waut sajen. Eenfach wachten, nu woat hee mol to horchen. Un dee, waut stell es, dee sajcht: "Ekj woa to Leew to de näakjste Persoon, woa ekj aunfangen, mea äwa mien Läwen to vetalen. Ekj leew dän soo sea, un däm siene Sproak es to räden, to horchen, un ekj woa eenfach mea von mie sajen." Opp soo woat daut nich miene Aunjewanheit sennen, oba daut Läwen es uk doabie, Aunjewanheiten to wajchslen. Ieescht mol hauden wie kjeen Telefon, han ons aule aunjewant, äwa Telefon to räden. Soo es daut mäajlich, daut du Sachen wajchslen kaust un uk Aunjewanheiten wajchslen kaust. Du kaust die aunwanen, mol een bät weinja to räden, du kaust die aunwanen, een bät mea to räden. Wan de Bibel sajcht, aules haft siene Tiet, uk räden un stell sennen haft siene Tiet, hab wie de Mäajlichkjeit, daut to doonen. Soo, eene goode Herausforderung, en dän näakjsten Trakj ons, en dän näakjsten Jespräakj en de Famielje, daut emol een bät aundasch doonen aus waut normal jedonen. Wan du emma stell best, woascht, fang aun to räden, wan du emma räden deist, dan sie een bät stella, de aundre to horchen. Un doaderch, wan du woascht, du hast mol eenen Endruck doonen, woascht du uk erläwen, daut doaderch kaun uk eene bätre Oase fa de Seelen von aundre Menschen sennen, wua du eenfach kaust, eenfach eene Unjastettunk fa diene Näakjsten sennen un daut dee daut aula met die jeneeten kjennen.